Nih umanya Hadran lagi bemasak tiwadak anum disanga, nyaman banget beliuran dingur-dingur lawan ayam geprek nih umanya Hadran nah bemasak. Lalu tetangga sabalah nih manaho nang kakaya mudil nang hidung nang kakaya kucing penciuman, kapala nang kakaya jerepah, tahu urang makan nyaman hari ini Abah Hadran memberi 20.000. Nangapa pian tuh habar magit manyam malacung manyubalah, umpat makan? Umpat makan. Ulun behutang duit 20.000. 20.000 jah. Umanya Barakah nih kada kawa ikam. Han, kada kawa tu pang mandangar nang behutang. Ulun nih kada ada jua beduit se-20.000. 10.000 pang? Oh, magitnya 10.000 kada ada. Han, pian ini bila dihutangi, alahan pada ulun nang behutang bamamai. Caka amas tuh dijual nang barapun tuh. Amas dijual, nah kaina aku ganti. Lalu juga pikiran nang kaya nitu. Abahnya, kasian setumat am, aku handak bapandir lawan dikam. Duduk. Han. Kajadian ikam ni abahnya ai jako. Membalihakan anak tarus belalah ka hulu ka hilir, akhirnya digilir urang. Tuh nah anak ikam betianan. Ikam kira wahini jamannya lain abahnya ai, nang diam di rumah ni kada tahu kita di luar inya lincah. Aku ni supan haja jadi kuitannya. Anak betianan bedahulu, pan nang diam-diam menghanyutkan ni nang mau abahnya ai. Salikam tahu abahnya ai, aku ni muar banar. Kusuruh ti kuusir inya manalipun pacarnya tu ti nang mahamili ti jako. Tanggung jawab jako, jangan bisa maulah ja jako abahnya ai. Han, aku handak kukacak-kacak dulu sako abahnya nini. Sakali ditakuninya handak bapadah betianan. Lagi ah yang jar. Jako bapadah ikam betianan, handak bapadah sakalinya manawari lagi kah yang. Han, kakanakan wahini ni lain jako, asa kuhajar bisi anak kakaini. Ini gasan tatangga kita nang kada tahu dibasa. Disarui kah kada disarui kah tatap datang. Bila di satiap urang mahaul, urang aruh, urang pengantinan, paiyanya bagawian kulir, uh karak nasi. Bahimat-himat nyawa ni lah. Ka juruk urang, ka dapur urang, mambawa kantungan hirang. Bababungkus, babawa bulik, kamahiran nang kaya itu tuh kamahiran, disuruh kada apa tidak. Urang balum lagi aruh sudah bapuputik, bajujumput, babawa kantungan hirang. Kalu pina urang ni kada mayu banar ai. Handak aruh, mambawa bulik tu jaka sabuting dua, satarmus nasian ampun urang dibawa bulik. Han, muar banar aku bisi tetangga nang kaya itu tuh, kada sadar diri. Ingatakan tuh kalu pina, kalu pina. Umanya Utuh, aku ungah banar kan sakuat aku TKW ka Bali nih. Nah, aku di rumah majikanku nah. Di napa ngarannya, pila kah jar urang tuh. Banyu nang baguguran di atas, banyak Utuh ai nah, banyak Hadran tuh tamu. Sekalinya nak kada suah ditamui tetamu. Tinggal disampurnakan aja lagi nah. Nah, banyak, nah banyak Utuh. Uh, banyak Utuh. Hai. Han, aku diunjuki abahnya Hadran udah ti. HP nambah kamera jua kaya urang nah. Nah, nah. Nah di luar sini umanya Utuh ai. Tuh nah di atas tuh ada AC, umanya Utuh ai. Kita loko nang buka jendela angin dibus-dibus di pahumaan. Lawan jua umanya Utuh ai, ini nang ngarannya nang pila hotel tuh ti nah. Nyaman banget diguringi umanya Utuh ai nah. Kada kaya tilam kita bapimpijit. Bilang kada kawa guring nah, tarasai jua umanya Hadran nang kaya ini nah, umanya Utuh. Ha, bagus banar kalo ampun urang, umanya Utuh, kanyamanan. Ha, nah kamar pambantu haja bilang nang kaya ni titi nah, kamar pambantu, umanya Utuh ai. Nyata aku ni jadi gusipan urang di kampung. Nah, kubuktiakan di kampung aku ni kawa jua kaya urang. Tanpa mainta-inta lawan urang, tanpa bahutang ka situ kamari, kawa haja jua aku tulak, umanya Utuh ai. Han, astilah luku. Tita sarang samut ka awak-awak. Ada haja eli sarang samut, kada padahakan mun ikam cupangan nih, bakas kana cacar bahari waktu kakanak. Nah, di gulu nih nah sarang samut jua, lain pang cupangan. Lain nang bubuhan nang liput karudung tapi di dalam karubung hibak saribu cupangan. Tuh, umanya Utuh ai, bari supan jadi sambatan urang. Han, umanya Utuh, aku sampai jua aku di pila. Itu ngarannya pila, umanya Utuh ai. Han, aduh hai lah. Mana urangnya nang katuju manyambati kita, umanya Utuh, di kampung waktu bahari. Han, kena, umanya Utuh ai, kubawaakan ikam dildo nang kajung nang kakaya pun abahnya tuh, banyak di pinggir jalan, umanya Utuh ai. Aduh, ya, umanya Hadran, nang kaya ini asa kada handak bulik, umanya Hadran ai. Kanyamanan hidup lah. Jadi urang sugih ni titi nyaman banget sakarang. Kutukan kuyang, kutukan kuyang kada mampan. Aduh, umanya Utuh lah, kasih, umanya Utuh, tabung duit nyaman kita tulakan jua, tarasai nang bapila-pila nang kaya umanya Hadran nih nah. Han, kada mudah, umanya Hadran, nang kaya ini hidup. Kanyamanan jadi urang sugih ni ti lih. Han, kada kawa mamikirakan lagi nih, baisi pambantu lima nang mambarasihiakan macam-macam, mobil ada supir, aduh, umanya Utuh. Pabila jua kah kita nih, umanya Utuh lah, nang kaya nitu, sugih nang kaya urang jua. Kada kawa lagi umanya Hadran nih bakata-kata dah. Nang kaya ini hidup nih karana hotel nah, ada AC-nya, ada hurdinnya nah, larang pun urang nih nah putih nih. Maanya tahun abahnya Hadran nang kaya ini guring, umanya Utuh ai. Malah muntungnya nang katuju manguyai kita tuh kadada lagi, umanya Utuh ai. Inya kasupanan. Kaya itu pang muhanya. Sanunuhan bakarudung liput tuh, muntung ka situ kamari, gasan apa sambahyang pian, Cil? Pikiran suujun ja, positive thinking ja pang bagi mamikirakan urang tuh. Jangan tapi handak manguyai urang. Amun kawa tuh tulak jua, jangan tapi banyak pandir ja. Ya lo, umanya Utuh. Nang kaya ini ai ha nyamannya hidup. Marasai jua, umanya Utuh ai, aku ha di banua urang. Nang kada suah tapikiran di benak nih, nang kada suah tabayangakan tulak aku, umanya Utuh ai. Baputu iih haja pang, tapi jadi pambantu aku di Bali, umanya Utuh ai. Maraha jua dapatnya aku talasai, umanya Utuh ai, nang banyu guguran di atas, nang ada AC dikit. Kada lagi kita bakipas-kipas bapapat di rumah lah. Lah lah lah, kaya mun gibah sate. Nyamannya, umanya Utuh, nang kaya ini lah. Dahan bubuhan pian kawa jua tulak lah, kaya umanya Hadran nih, kada suah tulak ka sini tulak. Kada suah ka banua urang nang jauh, ka luar nagri tulak. Ha, nangapa nasib lagi, ayu ha, Tuhan baik banar maaturakan dah. Mudahan ai rajaki tarus lancar lah, doaakan lah buhannya lah. Kaya ni pang abahnya Hadran lah, kanyamanan guring. Lah pada raja lawan ratu dah ini abahnya Hadran. Oh mata, mata nang cirarau cirurung, nang maitihi urang, tukupi muntung ikam nang rigat tu sanak lah. Nang apa jaku? Balihat kawan bacari kada. Tapi katulak-tulak tarus, tasarah urang, ni kupadahi lawan ikam lah, karungkung hintalu ai. Hiri itu tandanya kada mampu, urang handak bahangkang kah, salangkangan urang hirang kah, papikangan urang hirang kah, tasarah urang. Handak dimapa kah urang tasumbalit tuh, cuma ikam kada mambari urang duit jua. Handak dimapa kah urang, jangan bagagaduh urang, maju ampun ikam ja. Artinya ikam tu sirik tandanya kada mampu ti jako. Aur basambat urang ja gawian nini. Mun handak turuti jua, biar urang handak jadi lahung, handak jadi itik, handak jadi apa kah, kan bacacarian dapat duit. Tasarah urang ai, intinya duit tuh semua rataan halal, gawiannya aja yang kada halal.